आप एक प्रसिद्ध गायक हैं, तो आप अपना परिचय दें। मेरा नवाहिर लकड़ा के मैं रूप से मैं रेडियो स्टेशन में जाना जाता हूँ, लेकिन मैं नवाहिर उराँव ही हूँ, मेरा लकड़ा भी हूँ। अच्छा। नवाहिर लकड़ा और नवाहिर उराँव दोनों के नाम से मैं जाना जाता हूँ। हाँ, हाँ। और ऐसे मैं 1994 में मंच में आएंगे आप। 1994 में मैं मंच में आइए। बी हाई ग्रेड का फोक सॉन्ग, आदिवासी सॉन्ग का मैं ऑडिशन दिया था, जिसमें, अच्छा, बी हाई ग्रेड में मैं सिलेक्शन हुआ था। उस समय मेरा रेडियो स्टेशन में चलता था गाना। अभी तो रेडियो नहीं है, तो अभी नहीं चल रहा है, लेकिन वो अभी रखा हुआ है। हाँ, हाँ। तो मैं जो गाना गाता था, उसमें एक फेवरेट गाना गाया हूँ, अच्छा, वो आप मेरे करम राग से। दर्शक को सुना दीजिए। जी, जी। करम राग से। बड़ा मन नू जोड़ा मैना रई, बड़ा मन नू जोड़ा मैना रई, चेरे बेरे चेरे बेरे मैना चींख़ा लागी। संतोष जी, आप जहाँ भी होंगे, चेरे बेरे मंच में आने का कष्ट करेंगे। संतोष जी। ओन्टे मैना खंजपा मुखी, ओन्टे मैना ईरी, ओन्टे मैना खंजपा मुखी, ओन्टे मैना ईरी। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना चींख़ा लागी। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना खो बोरारई। मुखु मैना मोख़रारई, ईरू मैना रिझरई, मुखु मैना मोख़रारई, ईरू मैना रिझरई। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना चींख़ा लागी। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना खो बोरारई। बड़ा मन नू जोड़ा मैना रई, बड़ा मन नू जोड़ा मैना रई। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना चींख़ा लागी। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना खो बोरारई। चेरे बेरे चेरे बेरे मैना चींख़ा लागी। जय धरम। और एन्ने टाइप ही एन डंडी पाड़कर रअदन रेडियो स्टेशन नू। अच्छा। और एन्ने एंग्है लगभग 50-60 डंडी अइय्या एंग्है रिकॉर्डिंग मंजा दरी। और दिल्ली ती स्पेशल एडिशन गे झारखंड सरकार सिलेक्ट नंजा। हाँ। रेडियो, आकाशवाणी रेडियो। तो अइय्या जितना भी झारखंड नू कुँड़ुख़ गायकर रहचर, हाँ, होरमर गही कैसेटन एरर की, ईरियर की भाई आर ही लबज मा फुरचारई, तो एंगन सिलेक्ट नंजर और दिल्ली ती स्पेशल टीम बरचा दरी एंग्है ती 40-45 गो डंडी रिकॉर्डिंग नंजर होच्चा गिनीज बुक नू उइय्या। अच्छा। आद असन तंग्है ऑडियो सेट नू उइयो और आद हुल्लो परिया अदिन नू पाड़तो। एन्ने टाइप ही। हाँ। तो बस। बहुत, इन्ना बहुत धन्यवाद, पढ़ के दिगे। बहुत बहुत। और एक आमुला मौका ख़क्खरो होले जरूर, और निम्है, हाँ, जरूर, आवाज, मौका ख़क्खरो होले एकदम जरूर एन प्रस्तुत रअदन। और, ठीक, ठीक, ठीक। हुरमी उल्ला एन पड़हा गही संगे लिड़कर रअदन। हाँ, हाँ। और पड़हन उजगुत रअना गही भरसक जिला नू प्रयास नंजकर रअदन। अच्छा। और पड़हा दिम ओन्टा ऐसा प्रशासनिक व्यवस्था के नम्है आदिवासी रई, कि आद हुरमी भाषा, संस्कृति और इतिहास संस्कारन हुरमिन संगठित ननी, और इन्ना विश्व आदिवासी दिवस ही शुभ अवसर नू एन जिला ता होरमा आलर एन बओन का होरमर पड़हा ती संलिप्तता उइया और जात पात ती उठ करके पड़हा गही जो प्रशासनिक व्यवस्था की, आद अइय्या जात पात एन्दरा हूँ मल्ला। पहें आ क्षेत्र नू रहचका होरमा आलर आ पड़हा गही पारंपरिक व्यवस्था नू अबड़र संलिप्तता मन्नर नेका और पड़हा गही व्यवस्था ही माध्यम ती और हुल्लो परिया ती उज्जते बरआलनर तो इन्ना भी नाम उज्जना गही प्रयास ननोत तो नाम सुख शांति और हुरमी वैभव ती सुखी रओत नाम। एकदम बार के तंग्है कत्थन मुंजदत। ठीक है, धन्यवाद, धन्यवाद।